Kusei dɨmbo 41. Joseptɨ ama wapmaŋdok doulatŋɨn nɨ-dakleumbi, Isip kwet ka wɨlɨ-dɨkŋeuktok mambɨ ikuk. Gwɨlat tɨpet ŋaumbi, tim nola Isip ama wapmaŋlɨ doulat tɨmbi kaŋguk wɨn endɨ tuk wopum koi Nail wolok baliliŋnan ipi yambɨŋɨlɨmbi, makauk pɨŋgɨpsɨ tokŋetokŋen yaŋamat sevendɨ tuk gɨnaŋ nanin lambɨmbi, kusei kɨmɨpi tuk baliliŋnan jɨŋgɨt naŋgɨlɨŋ. Wɨnaŋa kaŋɨlɨmbi, makauk kiŋgoŋ dasi sevendɨ ep klem tuk gɨnaŋ nanin lambɨmbi, makauk pɨŋgɨpsɨat yaŋamat endok ŋasɨŋgan tuk baliliŋnan ipi, pɨŋgɨpsɨat wɨn ep na-taleŋgɨlɨŋ. Tɨmbi ama wapmaŋlɨ dounan nanin sɨlɨkŋem mɨlakuk. Tɨmbi ama wapmaŋdɨ bɨndambo doumbi, doulat no kaŋguk wɨn ŋɨndɨŋ. Nanaŋ koi wit kwandai noŋgan walɨ bien seven tokŋetokŋen yaŋamat ikuk. Wɨnaŋa kaŋɨlɨmbi, kwandai bien sevennat nolɨ bo tawa lambɨŋguk. Gan bien walɨ kalakalaŋensɨ, sasale kunduattɨ ep dɨum yaŋek taŋguk wandin gwɨlap sɨlanin got ikuk. Tɨmbi bien nɨmnat gwɨlap got walɨ bien tokŋetokŋen yaŋamat wɨn ep kɨmoyeŋgɨlɨŋ. Tɨmbi ama wapmaŋlɨ dounan nanin sɨlɨkŋembi, doulat tɨlet wɨndɨŋ nandɨ-tomguk. Kwet salaumbi, ama wapmaŋdɨ doulat kaŋguk wolok kuseila nandum mɨlataumbi, Isip nasilok doulat kusei eu inda ama ba nanandɨ tale ama dɨwɨn gɨtak wɨn kɨtɨ-semum bɨumbi, doulat tɨpet kaŋguk wolok kasat tɨ-semguk. Gan endoŋnan nanin nolɨ doulat wolok kusei wɨn nɨmbɨ-sɨwɨtnelɨŋdok tuop nɨm. Wɨndɨŋda tɨmbi wain tuk telak damasɨlɨ ama wapmaŋda ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Nak nepek no damaŋgan gaŋganlok wɨn nandɨwam kamalaum pakut. Kombɨkmet nandɨ-tomlet wɨn ŋɨndɨŋ. Nain nola dɨk kena amaŋgai tɨpet nɨta gimbɨt tɨ-nɨmbi, kulan nanaŋ sisilok telak damasɨ nɨtɨ nɨpbi, gep kamakamai amaŋgalok telak damasɨ endok ilan it kwambɨŋ gɨnaŋ nɨpɨlɨm pakamɨk. Pakap tim nola nɨtɨ doulat tɨŋgɨmɨk. Tɨmbi nɨtok doulatnettok kusei walɨ molomolom. Tɨmbi nain wolonda Hibru ama sim no, wɨn kamakamai ama telak damasɨ endok kena gwaŋgwa sɨlanin, endɨ bo nɨkɨta yakan it kwambɨŋ gɨnaŋ pakamɨŋ. Nɨtɨ doulatnet wolok kasat tɨ-ŋɨmdambi, endɨ doulatnettok kusei molomolom nɨnɨ-dakleŋguk. Tɨmbi nɨnɨ-dakleŋguk wolok tuop inda-nɨmguk. Wɨn nak kenana dama tɨ-lɨŋgut wɨn tɨmbɨ undane namumbi, bɨndambo kasɨleŋgut. Tɨmbi kulan nanaŋ sisilok telak damasɨ wɨn tɨke topbi tembɨŋgɨlɨŋ. Tɨmbi ama wapmaŋdɨ manda wɨn nandɨmbi, Joseptɨ bɨmbɨlok eumbi, it kwambɨŋ gɨnaŋ nanin plapkan naŋgɨlɨm ŋambi, endɨ siun dombɨ kopi, dasindasi komblin dasimbi, ama wapmaŋdok dainan loŋguk. Loumbi, ama wapmaŋdɨ nɨŋguk. Nak doulat pi tɨt wolok kusei wɨn ama nolɨ eu indanelɨŋdok tuop nɨm. Gan naka nanɨlɨŋ wɨn tɨkap nimbek nolɨ dɨka doulatŋɨnlok kasat tɨ-ŋgamlakta, dɨk wolok kusei wɨn kɨndem ba eu inda-dakle-semlaŋ. Wɨndɨŋ eumbi, Joseptɨ tambanem nɨŋguk. Wɨn nak ŋala nɨm. Wɨn Kunum Yambat endɨ wakan wopumna dɨk busuk bɨsɨkŋat kuŋgulok kandaŋ manda tambon wɨn tɨmbɨ inda-ŋgametak. Tɨmbi ama wapmaŋdɨ Josepta ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Nak doulat dama tɨt wɨn ŋɨndɨŋ. Nak Nail tuk baliliŋnan ilɨŋɨlambi, makauk pɨŋgɨpsɨ tokŋetokŋen yaŋamat sevendɨ tuk gɨnaŋ nanin lambɨmbi, tuk baliliŋnan jɨŋgɨt naŋgɨlɨŋ. Wɨnaŋa kaŋɨlambi, makauk seven nolɨ ep klembi tuk gɨnaŋ nanin lambɨŋgɨlɨŋ. Gan makauk walɨ ikɨtasɨ ba kiŋgoŋ dasi. Wɨn nak dama Isip kwet tuop makauk kiŋgoŋ dasi wandin no nɨm yambɨŋgut. Tɨmbi makauk kiŋgoŋ dasi seven walɨ makauk tokŋe-tokŋen dama lambɨŋgɨlɨŋ wɨn ep naŋgɨlɨŋ. Ep na-talembi, ep naŋgɨlɨŋ wolok walan nɨmok nɨm indaŋgɨlɨŋ. Tambo endɨŋ gamaŋ kiŋgoŋ dasi wandingangot pakɨlɨŋ. Nak doulat wandin ka-talembi, doulat nanin sɨlɨkŋet. Tɨmbi doulat nombo tet wɨn ŋɨndɨŋ: Wit kwandai noŋgan walɨ bien seven tokŋe-tokŋen yaŋamat ikuk. Wɨnaŋa kaŋɨlambi kwandai bien seven nat nolɨ tawa lambɨŋguk. Gan bien walɨ kalakalaŋen si. Wɨn sasale kunduwattɨ ep dum yaŋek taŋguk wandin. Tɨmbi gɨlapgot walɨ bien yaŋamat wɨn ep kɨmoyeŋgɨlɨŋ. Nak doulat tɨpet wɨn doulat kusei eu inda amala kasat tɨ-semet. Gan endoŋgan nanin nolɨ doulattok kusei wɨn nanɨ-daklenelɨŋdok tuop nɨm tɨlɨŋ. Tɨmbi Joseptɨ ama wapmaŋla ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Dɨk doulat tɨpet teŋ wolok kusei wɨn noŋgangot. Wɨn Kulum Yambattɨ nek tɨmbep tɨlak wɨn daukamak. Makauk yaŋamat seven gɨt wit bien yaŋamat seven wolok kusaset wɨn noŋgan. Walɨ gwɨlat 7 wolok gɨnaŋ nanaŋ bɨsɨk indaukak wolok walan. Tɨmbi makauk kiŋgoŋ dasi siŋgi kandaŋ lambɨŋgɨlɨŋ wakɨt wit bien masap nɨmnat gɨlapgot sasale kunduwat ep dum yaŋek taŋguk walɨ nanaŋ map nain gwɨlat 7 wolok tuop pat ŋaukak wolok walan. Biaŋgan ŋak, Kulum Yambattɨ nepek tɨmbepi tɨlak wɨn wopumnan dɨka daukamak. Wala tɨmbi nak ganɨt wolok tuop indaukak. Wɨn gwɨlat 7 wolok tuop nanaŋ bɨsɨk tokŋe-tokŋenlɨ Isip kwet tuop indaukak. Gan wolok siŋgi kandaŋ nanaŋ map wopum sɨnɨk indambi, gwɨlat 7 wolok tuop pat ŋaukak. Wolonda nanaŋ maptɨ Isip amatam ep tɨmbɨ kolaumbi, nanaŋ bɨsɨk dama inda-semlɨŋguk wɨn nandɨ-kamalanekalɨŋ. Wɨn nanaŋ maptok nain kolan sɨnɨk. Wala tɨmbi endɨ dama nanaŋ tokŋe-tokŋen pat-semguk wɨn nandɨ-kamalanekalɨŋ. Tɨmbi dɨk doulat tɨpet kusaset noŋgan kaŋ wɨn kusei ŋɨndɨŋda. Kulum Yambattɨ nɨtek tɨmbekak wɨn ipan eu kwambɨŋ da tɨŋguk. Tɨmbi nain nɨm ombap taumbi wɨn tɨmbɨ indaukak. Wɨndɨŋda tɨmbi tɨkap ama wapmaŋ dɨk ŋɨndɨŋ tɨmbeŋda kɨndem dauk. Dɨk ama nandɨ-daklenat gɨt nanandɨ tomnat no kasɨlembi mambɨ ilɨmbi, Isip kwet tuop kawɨlɨ-dɨkŋeun. Tɨmbi gwɨlat nanaŋ bɨsɨkŋat 7 wolok tuop Isip kwelan nanaŋ bɨsɨk indaukak wɨn tɨmbɨm five tambɨpi, walinin noŋgan wɨn dɨkok wɨsɨkot tɨ-ŋamnelɨŋdok dɨk Isip kwet tuop kandɨkŋe ama dɨwɨn bo ep mambɨ ilɨmbi, endɨ gwɨlat kɨndem indaukak wolonda dɨkok mandaŋga kɨmɨt-klembi, nanaŋ wɨn itsi kwesinan wɨsɨkopi kandɨkŋe-ŋamnekalɨŋ. Wɨsɨkolɨm pakap nanaŋ map nainlɨ indambi, gwɨlat 7 wolok tuop Isip kwelan pat ŋaukak wolonda amatamdɨ nanaŋ walinin tuambi nanekalɨŋ. Telak wɨndɨŋ plon nanaŋ maptɨ Isip amatam nɨm ep tɨmbɨ kola-talenekalɨŋ. Ama wapmaŋdɨ Joseptɨ Isip kwet tuop kawɨlɨ-dɨkŋeuktok nɨmbɨ taleŋguk. Tɨmbi ama wapmaŋ gɨt endok kena amaŋ gɨtɨk endɨ Joseptɨ nɨtek tɨnelɨŋdok eŋguk wala nandum kɨndem daumbi, ama wapmaŋdɨ kenan amaŋiila eŋguk. Nɨndɨ ama Kulum Yambattok woŋnat ŋandin no nɨm tɨna indauk bek. Tɨmbi ama wapmaŋdɨ Josepta nɨŋguk. Kulum Yambattɨ nepek gɨtɨk wɨn daukamakta tɨmbi ama nandɨ-daklenat ba nanandɨ tomnat dɨk nɨmok no nɨm patak. Wala tɨmbi nak dɨk nokok itna ba kwetna gɨtɨk wɨn kawɨlɨ-dɨkŋeŋdok gapɨlambi, nokok amatamnai gɨtɨktɨ dɨkok maŋga manda kɨmɨt-klenekalɨŋ. Tɨmbi nak ama wapmaŋ noŋgandɨ dɨkok loloŋ sɨnɨk patetat. Ale, man ŋɨn nak dɨk Isip kwet tuop ka wɨlɨ-dɨkŋeŋdok gapɨtet. Tɨmbi manda eŋguk wolok tuop ama wapmaŋdɨ kii nɨŋaŋdok kamaŋ besan ama wapmaŋdok koi kundilat wɨn kiundɨpi tɨkem Joseptok kii nɨŋaŋ plon dasium loŋguk. Tɨmbi dasidasi kɨndem sɨnɨk no dasiŋɨmbi kokom gollɨ tɨndɨn no sapoŋ gane-ŋɨmguk. Tɨmbi ama wapmaŋdɨ Josep nɨmɨlɨmbi endok sɨŋgi kleŋɨn kuuktok endok karisŋɨnlok plon kwet tuop kle-gɨmbulektok ŋaumbi telak dama tɨ-ŋɨmaŋgɨlɨŋdɨ wiŋɨmɨt wɨndɨŋ kɨtaŋgɨlɨŋ. Telak wɨndɨŋ plon ama wapmaŋdɨ Joseptɨ Isip kwet tuop ka wɨlɨ-dɨkŋeuktok kɨmɨkuk. Tɨmbi ama wapmaŋdɨ Josepta nɨŋguk, Nak ama wapmaŋ sɨnɨk, gan mek tɨkap dɨk nɨm nandɨ-tale-semumbi la Isip nasi nolɨ nɨsɨlok nanandɨsɨla nepek no tɨnelɨŋdok tuop nɨm. Tɨmbi ama wapmaŋdɨ Josepta koi komblin Safenat Panea wɨndɨŋ kɨtɨmbi tapma ama koi Potifera, it kwet koi Heliopolis wandɨŋ kulɨŋguk, endok wemban koi Asenat wɨn tamɨnla wakan tɨkeuktok mɨŋguk. Tɨmbi telak wɨndɨŋ plon Joseptɨ Isip kwet gɨtɨk wolok ka wɨlɨ-dɨkŋe ama indaŋguk. Ale, Joseptɨ gwɨlat 30 tɨmbɨmbi kusei kɨmɨpi Isip nasilok ama wapmaŋsɨlok kena tɨ-ŋɨmbi endok ilnan nanin pɨm ŋambi karis plon Isip kwet tuop kle-gɨmbut tɨŋguk. Tɨmbi gwɨlat nanaŋ bɨsɨkŋat 7 wolonda Isip kwelan kwettɨ bɨsɨk wopum tɨmbɨ indaŋguk. Tɨmbi Joseptɨ eumbi endok kena gwaŋgwaŋiilɨ nanaŋ kena noŋgan noŋgan gɨnaŋ nanaŋ bɨsɨk wopum wɨn ep kɨmɨn kopi it kwet nek ŋalɨ ŋasɨŋgan pakuk wolok wɨsɨkot pa tɨŋgɨlɨŋ. Tɨmbi nanaŋ wɨsɨkot tɨŋgɨlɨŋ wolok kunakunatsɨ wɨn kɨnasak tuk kimbɨŋ balɨlɨŋnan patak wandin, kunakunattok tuop nɨm. Wala tɨmbi Joseptɨ kak bium palɨmbi nanaŋ wolok mɨlap ba wopumŋɨn wɨn kɨmaka nombo nɨm tɨŋgɨlɨŋ. Nanaŋ map nain gamaŋ nɨm indaŋɨlɨmbi, Joseptok tamɨn Asenat, wɨn tapma ama Heliopolis it kwelan nanin koi Potifera endok wemban, endɨ gwaŋgwa tɨpet yap-ŋɨmguk. Tɨmbi Joseptɨ eŋguk, Kunum Yambattɨ nep tɨmbɨ londaumbi nak mɨlap inda-namguk gɨtɨk wakɨt bepnalok sambalii gɨtɨk wɨn kamala-semgut. Wɨndɨŋ eŋɨpi gwaŋgwa telak damalok koi Manase, wɨn tɨmbɨ kamala, wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi monalok kandaŋ endɨ ŋɨndɨŋ eŋguk, Kwet mɨlap inda-namguk ŋandɨŋ Kunum Yambattɨ bien tɨmbɨ inda-namguk. Wɨndɨŋ eŋɨpi monalok koi Efraim, wɨn bien tɨmbɨ inda, wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi nanaŋ bɨsɨkŋat gwɨlat 7 walɨ Isip kwelan taleumbi, Joseptɨ eŋguk wolok tuop nanaŋ map gwɨlat 7 walɨ kusei kɨmɨkuk. Tɨmbi kwet ŋasɨŋgan pakɨlɨŋ gɨtɨk wandɨŋ amalɨ nanaŋsɨla lo-sɨŋgɨlɨŋ, gan Isip kwet tuoptɨ nanaŋ pat-semguk. Wɨn Isip nasi gɨtɨktɨ nɨsɨlok nanaŋsɨ na-talembi nanaŋ map tɨŋgɨlɨŋ. Wolonda endɨ ama wapmaŋsɨla nanaŋda kɨtɨnat tɨmbɨmbi enguk, Sɨndɨ Joseptoŋ ŋambi nɨtek tɨnelɨŋdok sanbekak wolok tuop tɨnekalɨŋ. Tɨmbi nanaŋ maptɨ kola sɨnɨk tambi Isip kwet tuop sapakŋe-taleŋguk. Wolonda Joseptɨ eumbi kena gwaŋgwaŋiilɨ wɨsɨkot it gɨtɨk wɨn yama pɨsapi Isip nasiloŋ nanaŋ wɨn kɨmɨlɨm tuaŋgɨlɨŋ. Tɨmbi endɨŋgot nɨm, nanaŋ map wopumdɨ kwet tuop Isip kwet ŋasɨŋgan pakɨlɨŋ wandɨŋ wakɨt inda-semguk. Wala tɨmbi wɨnasɨlɨ bo Joseptok kiinan nanin nanaŋ tuanepi Isip kwelan pa bɨŋgɨlɨŋ.